ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, Allah, Arkanor zominor máze Allah, tor dinor hátir Allah, nizor zindigire wokf gorí félaiye Allah, ya Allah, nizor ya Rabbal Alamin, górbari bou fuain cúçiyóre Allah, tor dinor hátir Allah, zolor bútore añára beggún Allah, ek zagar máze joma ói Allah, mojlisor máze, ya Allah, mojlisor máze Allah, tor hañsé añára dua gorír, ya Rabbal Alamin, tui Allah, ya Allah, mojlisor duare Allah, mujahidor duare Allah, forda sára kobul gorós Allah. Sobse foila añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárar foran, añárar foran, ya Allah, ibar gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar amir sáfor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Añárar amir sáfor Allah, fuañti zodún Allah, sáñti kala sáfor gunare maf gorí de Allah. Añárar muhaddes sáfor gunare maf gorí de Allah. Muhaddes sáfor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, zetarár hátor máze asé Allah, tarár ma bafor gunare maf gorí de Allah. Tarár gunare maf gorí de Allah. Zetarár hátor máze asé Allah, tarare asanir sáte muamala goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, fura Rohingya koumor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, fura Rohingya koumore Allah, Arkanor masalar máze ittefak óibolla kobul gorí lo Allah. Fura Rohingya koumore Allah, Arkanor masalar máze Allah, mili zuli ar Allah, Arkanor zominor máze aiyóre ham goríbolla beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, añárattú Allah hono goros nai. Zendilla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibattú Allah hono goros nai. Allah, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibe Allah, nizor janore Allah, malore Allah, tor hátor máze beci félaiye Allah. Ya Allah, ibattú hono maksod nai Allah, endilla uggwá mukhlis Allah, añárar amir, Allah, fura Rohingya koumor lidar Allah, ya Rabbal Alamin, tui ibar mamalar asan gorí de Allah, ibare añárar Allah, hátor máze wafes aní de Allah, asanir sáte Allah, ya Allah, ibar hayatore Allah, lamba gorí de Allah, ya Allah, ibar juhudore kobul gorí ar Allah, fura Rohingya koumore Allah, azadir niyamot loiyóre malamal gorí de Allah. Fura Rohingya koumore azadi nosib forma Allah. Ya Allah, añárar Allah, amir sáfor hókor máze, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárar baf, añárar foranor foran, añárar hiru, añárar sogor futele, Qaede Arkan, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar hókor máze, añárar fuaindor duare kobul gorí lo Allah. Añárare Allah, beci beci Allah, amir sáfor etaator uore, amir sáfor nizamor uore tákiyóre, hár ekkán, hár ekkán saidor máze Allah, agottún aró mozbut óiyore, mehénnotore barai loi zai faribálla, añára beggúnore Allah beci beci toufik de Allah, añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله تبارك الله.